Solok Na'i nian ba maluk sira hotu ne'ebé de'it, hamutuk fila fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita iha ona domingu, ka segundu domingu tempu komún nian, dia 15 de janeiro de 2023. Evanjellu domingu ida-ne'e nian foti husi São João, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, João Batista haree katak Jesus mai hasoru nia, nia haklaken, ne'e Maromak nia bibi-oan ne'ebé kasu mundu nia salan. Kona-ba ida-ne'e mak ha'u hateten: Ha'u liu tiha mai mane ida ne'ebé sei liu dook ha'u, tan nia uluk liu kedas. Ha'u la hatene nia, maibé atu nia bele mosu iha Israel, mak ha'u mai sarani ho ué. João fó sasin ida: Ha'u haree Espíritu Santu tun mai husi lalehan, hanesan falur ida, mai tuur iha nia leten. Ha'u la hatene nia, maibé ida ne'ebé haruka ha'u mai sarani ho ué mak dehan mai ha'u: Ida be ó haree Espíritu Santu tun ba nia hodi hela iha nia, nia mak sarani ho Espíritu Santu. Ha'u haree duni, ha'u fó sasin katak nia Maromak Oan duni. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, ita tama ona iha atmosfera tinan foun 2023 nian, ita tama ona ba iha, bele dehan katak loron 15, segundu domingu tempu komún. Moris la'o fila fali ninia normalidade ida. Hodi nune'e realidade ne'e mak ita haree katak São João haktuir mai ita kona-ba relasaun no mós intimidade entre João Batista ho Jesus, no sira na'in-rua fó sasin ba malu. Liuliu João fó sasin kona-ba Jesus. Iha moris ita husu grasa katak iha Timor ne'e liuliu ita buka atu fó sasin ba malu. Oinsá? Inspiradu ho Evanjellu ida ohin, João fó sasin kona-ba Jesus, ko'alia kona-ba prezensa e vinda do Espírito Santo. Jesus rasik mak sai hanesan konkretizasaun husi obra do Espírito Santo ne'e. João apresia, João fó provas konkretas kona-ba Jesus, ninia vinda, ninia prezensa, ninia misaun iha mundu atu salva ita. Maluk sira, ita husu grasa atu iha moris ita hatene apresia malu, atu ita mós hatene suporta malu, atu ita mós hatene deskubre buat di'ak barak iha ema seluk nia an, no ita husik ita-nia an atu ema seluk deskubre buat di'ak barak iha ita. Iha Timor problema boot ida mak ida-ne'e, ita buka atu trava malu, ita buka atu satan malu. Bainhira ida sai di'ak liu, ita la iha kapasidade atu apresia. Ita husu grasa iha moris loroloron, husi buat ki'ikoan-ki'ikoan, ita bele abertura ita-nia an atu apresia kualidade ne'ebé mak ema seluk iha, skill ne'ebé mak ema seluk iha. Atu ita ninia moris komún ida di'ak ne'e, ita bele desfruta, ita bele goza hamutuk. Desejo ba imi um bom domingo, um bom domingo de apreciação. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.